Ia a·selara uan Pahalgam-o attack ka·aoni ong·engamo. Da·ode chichi attack ka·skaenga. Jeko aganode mejao Pahalgam-o chichi attack ka·atjok. Maina basakobani antisarang ong·na sepangpile dam-ko off ka·e donengachim. Dam-ko off ka·e donengani gisepon chirang joma ong·aha. Chirang joma ong·ani ja·mano da·ode bang·jok. Chirang joma ong·ani ja·mano bang·ahani ja·mano iako dam-ko watatahaode uara chiara namen bisong ka·machinade namen flood ong·ahamo, bana ong·aha, chi bana ong·ahajok. Namen kostoko man·enga bisongde. Ia policy-rangchiba Pakistan-ko attack ka·atenga. Ian Sindhu ingipa chibima ong·a. Jeko aganode Indus ingipa chibimaniba agangen, ko Sindhuba mingamo. Namen bisongde namen kosto ong·aniko man·enga ine aibomo video-ko shift ka·enga. Biaponiko namen namjaengamo. Da·o mai ong·gen mikkangchiko agana gita man·jaenga. Bisong chi namgrikgenma ma surrender ka·atgenma. Agana gitade man·jaengamo. Ge·a gamarangba nigen kostoko man·enga bisongde. Jeko aganode bisongde jekon chi bana ong·angengachim ua biaponiko shift ka·engamo. Shift matchu matte jila habe jabirangko bisong shift ka·enga. Manderangkoba shift ka·enga iani aibomo video-rangko bon·e niangaibo. Kosto ong·enga bisongde iachiba India-de attack ka·chikaha. Ia matmarangan dubi pilenga. Kosto ong·e. Ramram direct-sa watpakatenga. Bana ong·anga ia bisongchide. Chi ran·changpilaoniko watatengasanmo bano speed ong·angjawa, dal·angjawa. A·ga ong·pilahachim. Ko chi watatenga. Niaibo ia a·ga ong·angtokahachimba. Iarangan chonachim. Ia dolongrang ran·chang gita dakangpilahaming. Ia niaibamo. Ia gimikonan chi dal·baginok. Ia niaibo. Video-derang iarangsanmo. Nisoenggipa sakantikon mitelbea.